พี่น้อง อีแม่ดอกรักดวงมาลา แม่พญาแห่งโตเกียวมิวสิก เป็นวูบ เป็นวิน เป็นหน้ามืด เป็นบ่สบาย พี่น้อง ตอนไปแสดงอยู่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนั่นน่ะ ไปตอนแรกลาวก็ดีๆ ดี ลาวบ่ได้ว่าสิเจ็บสิป่วย พี่น้องเอ๋ย ไปฮอดลาวก็เอิ้นพี่เอิ้นน้องออกมาเบิ่งการแสดงอยู่ คืนนี้แสดงบ้านอาจสามารถ อำเภอชุมแพ ไผบ่มาหาแม่ขอให้บ่มีผัวตลอดชีวิต ว่าซั่นว่า ยังเว้าหยอกเว้าเล่นเว้าหัวอยู่ ไผบ่มาหาแม่ขอให้บ่มีผัวตลอดชีวิต บัดนี้ค่ำมาแลงมา คนก็ไปเบิ่งหลายหลาย ลาวก็สะออนเด้ ลาวโพสต์นั่นน่ะ ป๊าด มาทางชุมแพ อีแม่สะออนคนคัก ชุมแพคนเยอะมาก ว่าซั่นว่า หลายอีหลี พี่น้องเอ้ย หัวดำกุมๆ กิมๆ ต้องยอมรับว่าโตเกียวมิวสิก ตอนนี้เพิ่นปังอีหลี ไปแสดงทางใดคนแตกโคบๆ น้อยบ่ทันโดน บัดนี้เนี่ย เดิกๆ มา แอดมินผัดมาโพสต์เด้ แอดมินอีแม่ดอกรักนั่นน่ะ มื้อนี้แม่ดอกรักบ่ได้ขึ้นเต้ยลานะคะ เนื่องจากคุณแม่มีอาการวูบ หน้ามืดตลอดเวลา ขออภัยทางทีมงาน และเจ้าภาพด้วยนะคะ ว่าซั่นว่า โอ้ย เป็นหยังคือหน้ามืด คือวูบล่ะบัดนี้แม่ บ่ได้เต้ยลานำลูกนำเต้าซ้ำ เขาเจ้าก็พาลาวไปโรงแพทย์โรงหมอ ตอนนี้คุณแม่ถึงมือคุณหมอแล้วนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งให้กับคุณแม่ดอกรักด้วยนะคะ ว่าซั่นว่า แอดมินเป็นผู้รายงาน พี่น้องเอ๋ย แล้วลาวก็มาเขียน ขอบคุณทุกกำลังใจและขอบคุณทุกความห่วงใยจากทุกๆท่านด้วยนะคะ ตอนนี้แม่ดีขึ้นแล้ว พักจักสองสามมื้อก็กลับไปจวดคือเก่าจ้า ว่าซั่นว่า สองสามมื้อก็สิดีดอก ไปตรวจแพทย์ตรวจหมอ คุณหมอบอกว่าสงสัยโรคเก่ากำเริบ สงสัยสิเป็นกระเพาะ ว่าซั่นว่านั่นน่ะ โรคเก่ากำเริบ กินข้าวบ่ตรงเวลาก็บ่จัก กรดมันหลั่งหลายติอีแม่ คนก็ไปกำลังใจกันแตกโคบๆ หายไวๆเด้อแม่ ดีซะเด้อ ให้กลับมาเล่นกับลูกกับเต้าคือเก่า มาแสดงคือเก่าเด้อแม่เด้อ ให้เซาซะ เซาซะ ว่าซั่น คนก็ให้กำลังใจ พี่น้องเอ๋ย มันผัดมีเม้น เม้นหนึ่งบ่เข้าหูเข้าตาเด้จักหน่อย ตอนอีแม่นอนอยู่เปลน่ะเนาะ เขาก็เม้นมาว่า มันแก่แล้วให้ลูกหลานเล่นเถอะ ว่าซั่นว่า มันแก่แล้วให้ลูกหลานเล่นเถอะ ว่าซั่น อีแม่ก็เลยแคปหน้าจอนี่มา แล้วก็เขียนว่า ค่ะ ยอมรับว่าแก่ แต่ก็แก่อย่างมีคุณภาพ แก่แบบสวยๆ แต่คนเราถ้าไม่ป่วยเลย มันก็เป็นไปไม่ได้นะคะ เจ้าก็อย่าเฒ่าเด้อพ่อตู้ แล้วอีกอย่างไม่สนิท อย่ามาเรียกคนอื่นว่ามันค่ะ มารยาททางสังคมมีนะคะ ว่าซั่น อีแม่ก็จัดหนักจัดเต็มไป พี่น้องเอ๋ย ก็ให้ส่วงให้เซาซะเด้อแม่เอ๋ย เจ็บหนักให้ทุเลา เจ็บเบาให้หาย ให้ส่วง คุณหมอรักษา เทวดาคุ้มครอง ให้เซาซะ ให้แข็งแรงซะ ให้กลับมาได้แสดงกับลูกกับเต้าคือเก่าซะ เซามื้ออื่นข้อยบ่ถือ เซามื้อฮือข้อยบ่เว้า คันสิเอาแท้ๆ ให้เซามื้อนี้แน่นอนเด้อแม่เด้อ ให้ลุกขึ้นคันยัน ให้ซันขึ้นคอกย่อง ลุกขึ้นกินปลา ลุกหากินข้าว ลุกเว้ากับลูกเต้า เอฟซี ซะแม่เอ๋ย ให้ส่วงให้เซาซะ แนวบ่ได้ดี แนวใดบ่ดีก็ปัดออกไปจากแม่ซะเด้อ ปัดไปซะเด้อ เคราะห์ล้มแต่ปีกาย เคราะห์ตายแต่ปีก่อน เคราะห์ล้มโตซ่ำควาย เคราะห์ตายโตซ่ำช้าง ให้ไก่ข้างดอกหางคิง ปัดไปซะเด้อ โตนกฮูกมากูกเอาขวัญ โตตะวันมาปันเอาสิ้น ปัดไปซะเด้อ โตมันจกกินตับ โตมันจับกินปอด โตกอดกินบีม้าม ปัดไปซะเด้อ เคราะห์เจ็บแข้งเบี่ยงซ้าย ย้ายมาใส่ทางขวา เคราะห์เจ็บทางหลัง เจ็บทางหน้า เจ็บทางแขนทางขา เก่า กะงอน ปัดไปซะเด้อ แนวบ่ดีบ่ดี ไป ไปไกลๆ ไปอยู่ป่าไม้เหลียง ไปอยู่เมียงไม้อ่อน ไปของกินอยู่หญ้า ไปของถ่าเจ้าอยู่ดินพุ้นไป 10 ปีอย่ามาถามกินข้าว 9 ปีอย่ามาถามนอนนำ เถิงข้าวสารออกดอก เถิงข้าวตอกพวงใบพุ้น โตเจ้าจั่งเล่ามา ไปซะ อย่ามากวนอีแม่ข่อย ส่วงเซาซะ บัดอีแม่เนี่ย อีแม่เอ๋ย ให้เจ้าแจ้งปานดาว ให้เจ้าขาวปานฝ้าย ความเจ็บอย่าสู่ได้ ความไข้อย่าสู่มีเด้อ ให้ส่วงให้เซาซะ บัดนี้เนี่ย แนวบ่จบลูกสิสี แนวบ่ดีข่อยสิล้าง ให้ขาวงามแจ่มอ้อยหอย อย่างหยดย้อยน้ำก้นอย่าได้มี แนวใดฮ้ายอย่าสู่มาเปื้อน แนวใดเฮอะอย่าสู่มาเปลี่ยน บัดนี้เนี่ย ให้หอมแย้มทุกบาดก้ม ให้หอมอมทุกบาดเงย ให้ส่วง ให้เซา ให้แข็งแรง แข็งแรงซะเด้อ แม่เอ๋ย มารายงานอาการป่วยอีแม่ดอกรักดวงมาลา ผู้ข้าเสียงอีสานคนเก่าเว้าสู่ฟัง สวัสดีครับ สวัสดีครับ